မ့ၢ်ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခဲလၢာ်. တနံၤအံၤန့ၣ်နီၤ ကတဲဒုးသ့ၣ်ညါသုဘၣ်ဃးလၢ KNU နီၤ ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်မ့ၢ်နီၤ. နာ်က့တၢ်ကွဲးတခါန့ၣ် တၢ်ကွဲးအီၤလၢ KNU တၢ်ကစီၣ်သန့ကွဲးဖျါဝဲဒၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးကွဲးဒၣ်လၢပယီၤကျိာ်အဃိန့ၣ် ယက့ၤကွဲးကျိာ်ထံက့ၤအီၤလၢကညီကျိာ်န့ၣ်လီၤ. ကျိဒုးသုကထံၣ်ဒုးကန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်ညါနီၤ. ကဲသးဒီးဖီၣ်ယဲၢ်သ့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ လၢ 60 မမသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးဆိကမိၣ်လၢဒုၣ်ဒါဒုးကဘၣ်ပာ်ခူသူၣ် အကျိချံသ့ၣ်တဖၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဒံး ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်လၢဖီၣ်ယဲၢ်န့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်ထဲမိၢ်ပှၢ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. မ့ၢ်လၢအချံအသၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီးဖျါဘၣ်မ့ၢ်နီၤ ဖဲတၢ်ဂီၤပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဃိန့ၣ် ယဆိကမိၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ကဘၣ်ခူၣ်လီၤဘၣ်ဘၢဝဲဒၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖီလာ် ဒၣ်တတီၤတီၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးတနီၤနီၤဒီးဟ့ၣ်ကူၣ်ဝဲဒ်န့ၣ် မ့ၢ်လၢကျိဖိ ကဲသးဒီး MA သ့ၣ်ဒီးစနၢအဒုန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်စံၣ်ကၠီၤဝဲလံမ့ၢ်နီၤ. ဒီးပသ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးလၢအဝဲသ့ၣ်ဃ့ၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် အကျဲလိာ်လၢ ကိးတံၢ်သိနီၤ တကပၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ပနၢ်ဟူဘၣ်ဒ်န့ၣ် သနာ်က့အဒုန့ၣ် ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤအဒုန့ၣ် လီၤလီၤဆဲးဆဲးအဒုန့ၣ် ကဖးဖျါပၠးန့ၢ်သုတၢ်ဂ့ၢ်နီၤ ဘၣ်ဃးလၢ KNU တၢ်ကစီၣ်ပူၤဘၣ်ရၤလီၤဝဲဒၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးကွဲးဒၣ်လၢပယီၤကျိာ်တခါအဖီခိၣ် ဒီးပကွဲးကျိာ်ထံက့ၤလၢကညီကျိာ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်ခိၣ်တီလၢအဝဲသ့ၣ်ကွဲးန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ် ထီၣ်ဒုးန့ၢ်ဝဲဒၣ်ချၢၣ်ဒ့ပယီၤသုးကီၣ်ကးသုးကလၢၤအဂ့ၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ကီၢ်သူလ့ၤဖၣ်ကီၢ်ရ့ၣ်လွံၢ်ပျဲၢ်ကီၢ်ဆၣ်အပူၤ ပယီၤသုးကီၣ်ကးချၢၣ်ဒ့သုးကလၢၤလၢ ဟဲဆီလီၤအသးတဖျၢၣ် ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ် KNLA သုးက့နွံ သုးက့တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢသုးကျိၤ သုးရ့ၣ် 19, သုးရ့ၣ် 21, သုးရ့ၣ် 22 ဒီး သုးရ့ၣ် 24 တဖၣ် ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်အသးဒီးဒုးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ထီၣ်ဒုးတဘျီညါဒုန့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်ဒၣ်လၢ တၢ်ကစီၣ်တၢ်ပာ်ဖျါပူၤအီၤဒုန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဒၣ်လၢ ပယီၤဖိလၢကၠိမုၢ်သၢဘိစဲတဖၣ်မ့ၢ်နီၤ ပာ်ဝဲဒၣ်ကဲသးဒီး ဝဲဒၣ်ဘံၣ်ဘၢသုးရ့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ သုးရ့ၣ် 19 လၢ KNLA သုးရ့ၣ် 21 ဒီး သုးရ့ၣ် 22 ဒီး 24 သ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်အသးဒီး လဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ဆဲးကွဲးအါထီၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်နီၤ ချၢၣ်ဒ့သုးကလၢၤအံၤ KNLA သုးကျိၤပာ်ဖှိၣ်တဖၣ် ထီၣ်ဒုးဝဲစးထီၣ်ဖဲ လါမးရှး 22 သီဒီး လဲၤတ့ၢ်လီၤဝဲမ့ၣ်ပိၢ်လၢ drone ဒီး ပယီၤသုးကီၣ်ကးတကပၤစ့ၢ်ကီး ဖဲလါမးရှး 24 သီအနံၤ ဟဲတ့ၢ်လီၤဝဲ ပေါင် 500 မ့ၣ်ပိၢ်လွံၢ်ဖျၢၣ်လၢ jet fighter ခံဘ့ၣ်ဒီး ဟဲတ့ၢ်လီၤကဒီးဝဲ မ့ၣ်ပိၢ် 36 ဖျၢၣ်လၢ Y-12 ကဘီယူၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲလါမးရှး 25 သီအနံၤ ခီဖျိလၢ KNLA သုးဖိတဖၣ် ထီၣ်ဒုးဝဲချုးလီၤအဃိ ပယီၤသုးကီၣ်ကးတကပၤ ခီၣ်ဆၢဒုးဝဲတန့ၢ်လၢၤဘၣ်ဒီး သုးကလၢၤအပူၤသုးဖိတဖၣ် ဒုးအီကွံာ်ဝဲတၢ်စုကဝဲၤတဖၣ်ဒီး ဃ့ၢ်ဖျိးကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ကဲသးဖါမါဂ့ၤတဲအသိးလီၤမ့ၢ်နီၤ ပယီၤသုးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဃ့ၢ်ထီၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တကၠီၤဝဲကျိဒိၣ်ကျိထီအါမး အဝဲသ့ၣ်ဒုးအီကွံာ်ဝဲဒၣ် ဖဲအသုးကလၢၤပူၤတနီၤမ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် လၢတၢ်စုကဝဲၤတၢ်ပာ်ဖျါတခါအဖီခိၣ်ဒီး ဖျါမ့ၢ်တအါဘၣ်သနာ်က့န့ၣ် အလုၢ်အပှ့ၤဖးဒိၣ်ဖိညါမ့ၢ်နီၤ. ဒီးဆဲးကွဲးဝဲဒၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ချၢၣ်ဒ့ပယီၤသုးကီၣ်ကးသုးကလၢၤအံၤ ဘၣ်တၢ်စးထီၣ်သူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲ 1989 နံၣ် လါ September 22 သီ ဒ်သိးဒီးတၢ်ကဖီၣ်ဃာ်ဝဲ ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ကီၢ်ပယီၤကီၢ်ဆၢတၢ်လီၢ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်ကွၢ်ဒၣ်လၢချၢၣ်ဒ့သုးကလၢၤတခါဒီး တၢ်ဆီလီၤပာ်လၢ 1989 ဒီးကအိၣ်ဝဲဒၣ်နံၣ်ဖးယံာ်လံမ့ၢ်နီၤ. ဒီးကအိၣ်နီၣ်ယံာ်ဆံးဝဲန့ၣ်လီၤ. သနာ်က့ခဲအံၤဒ်န့ၣ် ပယီၤသုးစခါလၢအိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် အနံၣ်ယံာ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ တၢ်ဆဲးပျီက့ၤအီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်လံအဂ့ၢ်န့ၣ် ဒီးတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. စးထီၣ်ဖဲတၢ်စးထီၣ်သူၣ်ထီၣ်ဝဲသုးကလၢၤအံၤဒီး လီၢ်ကဝီၤဖိတဖၣ် တလဲၤက့ၤဖံးမၤဘၣ်လၢတၢ်သဘျ့အပူၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်သုသ့ၣ်ညါအသိးလီၤနီၤ ပယီၤသုးမ့ၢ်အိၣ်ဒီး ပှၤကမျၢၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ လၢတၢ်လုၢ်အီၣ်သးသမူနီၤ တၢ်ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒီးတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤတမၤဘၣ်ဝဲလၢၤဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. တလဲၤတက့ၤတဖံးဘၣ်မၤဝဲလၢၤဘၣ် ကဲဝဲဒၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢကမျၢၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိအဂီၢ် စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဖဲတၢ်ဒုးဝံၤဒီး တၢ်ဆဲးပျီကွံာ်ချၢၣ်ဒ့သုးကလၢၤအဆၢကတီၢ် ထံၣ်န့ၢ်ဝဲပယီၤသုးကီၣ်ကးသုးဖိအစိၣ်ခံဂၤ ဒီးတၢ်စုကဝဲၤတဖၣ်လၢအမ့ၢ် ပှ့ၢ်ယဲၢ်တခိၣ်, ပှ့ၢ်ယဲၢ်ပျီၣ်ခံခိၣ်, 60 မမအထီတခိၣ်, 60 မမအဖုၣ်ခံခိၣ်, RPG-7 တခိၣ်, MA-2 သၢခိၣ်, Jammer တဖျၢၣ်, မ့ၣ်အူစဲးအဒိၣ်တဖျၢၣ်, မ့ၣ်အူစဲးအဆံးတဖျၢၣ်, စဲးဃုမ့ၣ်ပိၢ်တခါ, စ့းထွဲမါဃုဖျၢၣ်, 16 နံၣ်မးခံဖျၢၣ်, 60 မမအကျိချံ 27 ဖျၢၣ်, ခွ့ဘိတဖျၢၣ်, 81 မမအကျိချံခံဖျၢၣ်, 81 မမအကျိချံ 32 ဖျၢၣ်, RPG-7 ကျိချံ 14 ဖျၢၣ်, 7.62 ကျိချံအဖျၢၣ် 20000, 5.56 ကျိချံအဖျၢၣ် 8000, တၢ်မဲအဖျၢၣ် 60, ခိၣ်ဖျီၣ်ဃိးဖျၢၣ်ဒီး စိၤလၤလွံၢ်ဘ့ၣ်မၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ဒုန့ၣ်လီၤ အဝဲဒၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်န့ၣ်ကွၢ်လၢဝဲဒၣ်ခွ့ဘိတဖျၢၣ်မ့ၢ်နီၤ သနာ်က့န့ၣ် လၢတၢ်ကစီၣ်တၢ်က့ၤကွၢ်လီၤတံၢ်က့ၤအီၤဒ်န့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ခွ့ဘိအချံန့ၣ် ပာ်ဝဲဒၣ်အဖျၢၣ် 10 မ့ၢ်နီၤ အဖျၢၣ် 10 လၢတၢ်ဒုးသ့ၣ်ညါက့ၤယၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့ၢ်ကွၢ်လၢပယီၤသုးအီၤဒ်န့ၣ် ပှၤလဲၤထီၣ်တၢ်ဖီခိၣ်ဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်အကၠိၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ခံကၠိၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးအဝဲအဂၤတကၠိၣ်အီၤဒ်န့ၣ် တၢ်တၢလီၤလၢကွၢ်ပူၤမးနီၤ, အဝဲဒၣ်ပယီၤသုးတၢလီၤလၢကွၢ်ပူၤအဃိန့ၣ်နီၤ, တဲဒုးသ့ၣ်ညါပှၤဒ်န့ၣ်မးနီၤ. သနာ်က့ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤအီၤဒ်န့ၣ် လၢတၢ်အိၣ်သးတခါအဖီခိၣ်နီၤ, ကညီဒီကလုာ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ် မၤန့ၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်အဟီၣ်ကဝီၤ, မၤလဲၢ်ထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဟီၣ်ကဝီၤ ဖဲသုးက့နွံတကပၤအဂ့ၢ်န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တယံာ်ဘၣ် ပနၢ်ပၢၢ်စ့ၢ်ကီးလၢ သုးက့နွံဒုးကမၤလဲၢ်ထီၣ်ဟီၣ်ကဝီၤအါထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် လၢတၢ်ကစီၣ်တနီၤထုးထီၣ်ပာ်ဖျါစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တနံၤအံၤဒုးတၢ်ကစီၣ်ဒုးကအိၣ်ဒၣ်ပှဲၤလီၤ. တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်.